I Papenoʻo tatou i tohe vao. E āvai nei titahi fenua naʻo i te tumu ʻakau e tahi hakatu. E ha teʻā tumu ʻakau? Ua koʻana mai ia ʻotou? E, ua hei, e Mikonia. Ua ʻite ā nei ʻotou mei hea mai teʻā tupu? Aʻe te Mikonia mei o tatou, mei te fenua Mehiko, ua tihe mai te ʻehua 1937 i Papeari. E tupu nō te haʻakanahau, mei ia te naʻenaʻe o toia tau ʻau keʻikeʻi, pukiki ma te tua. I tenei ʻā, e 800 kirometa kuea, ʻoia hoʻi, e 76 i ʻuna i te hānere o te fenua o Tahiti i pī i tenei tumu ʻakau. ʻOi nei te uitina e hei ia tatou he ʻahua mai. Nō te aha tenei tupu i haʻatomotia mai nō toia kanahau i tihe ai i nā taha poutu? Tomuaʻoa, aʻe he mea e poheʻe nei nō te haʻamate i te Mikonia i Porinetia Farani. Mea koi te tupu toia tau puteʻe, tihe 100 ma ʻuna o te hānere, te nui nā pua maʻita, ma te ʻehua, iʻo ma hope mai e puʻu. E tahi tumu Mikonia, e koʻana mai 20 mirioni kakano i te ʻehua e tahi, e tihe e 60 mirioni i puhitia e te metani. E āvai 10 ʻehua te iʻi o te kakano. Nā te metani, te tau animara me te ʻenata e haʻatihe nei te tau kakano i nā taha poutu, ma nohe tuaivi, ma tohe kaʻavai. Te tau manamana i tutuki nohe ʻepo, koʻana ma hope mai e tumu hou. Noatu e tahi anaiho tupu, koi o toia tupu i nā taha poutu. Mei ia, e tupu anaiho i te tau taha tuku. ʻOi nei te uitina. E ha te mea e koʻana ma hope mai, mei ia te koi o te tupu o tenei tumu ʻakau? Te Mikonia, nō te koi o toia tupu, 1 meta me te hope i te ʻehua, ʻātiʻi me toia tau ʻau keʻikeʻi, ua iʻo e taha tuputina ʻakau titatita e papua nei te tihetina ʻoumati. Nō ʻeiʻa, aʻe te tau tumu ʻakau e tupu hakaʻua, me he tumu ʻanani, te ʻāvota, te huetu, e āvai atu ā. Nā toia tau aveave aka, e tupu nei ma nohe fenua, e omo nei te vai me te momona o te fenua. Koʻe nui nō tahipito tau tumu ʻakau. Nō ʻeiʻa, e iʻo nā tenei tumu e haʻakoʻe tahipito tau tumu ʻakau maoi nō Porinetia Farani. Te tau tupu e tahi anaiho to ʻatou hakatu i te aomaʻama nei. Nō ʻeiʻa, ma aʻo o te maʻu o te Mikonia, e heʻe nei te tau tupu e koʻe, ʻātiʻi me te tau animara. Pehea ia ʻoʻomi te Mikonia, ʻumoʻi ia nui? Tomuaʻoa, ʻumoʻi e haʻi te tau tumu ʻakau, ā koʻe ā te tau kakano o te Mikonia. Ma hope mai, e taki te tau kaiu tumu, tauʻeva nō te haʻamoʻo. Kamotu te tau tumu ina keʻi, haʻamoʻo te tau manamana me te tau ʻau. Tuʻu te ʻāpau te keo nō te haʻamate i te tumu. Ia pao, ʻa aʻa, ʻumoʻi te tau kakano e puhitia e te metani. Mea hei ia hapuke te tau kakano e, ʻa tahu atu ai ma hope mai. Ia kaʻotitia te fenua i nohe tuaivi, mea hei ia hoʻohoʻoi meitaʻi te isu, te pereʻoʻo, totahi atu te tau masini keʻi ʻepo, he ʻepo te ʻave ia ʻatou i taha ke. Te ʻepo ua tuputia e te Mikonia, ʻumoʻi noatu e ʻave i te taha ke. Mei ia, e āvai aʻa te tau kakano i ʻoto. ʻA vae te teʻao hei. E āvai anaʻe te Mikonia, nō te mea e tupu ia i nā taha poutu. Koi toia tupu, ua iʻo ma hope mai ʻo ia te tumu ma ʻuna atu o tahipito. Feʻo toia aka. ʻA haʻamaʻakau, te Mikonia, koi toia tupu, tihe nā taha poutu, ua iʻo ia ma ʻuna atu tahipito tau tumu ʻakau. E ha te hana e tupu i nā hukouo? E nā ia e haʻakoʻe te tau tupu e tahi hakatu i te aomaʻama nei. E ʻoʻomi ia i te tau animara ia fana. Nui te kakano mei ʻoto mai o ia. ʻA haʻamaʻakau, e āvai nei te ʻā e koʻe nui tahipito tau tumu ʻakau nā te Mikonia te piʻo. Nō te ʻoʻomi te Mikonia, mea hei ia haʻaveipu ia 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 tupu. Ia kamotu ia ia me te haʻaveipu te tau manamana i nohe ʻepo. Ia taki, ia kaʻoti me te kiʻini atu te ʻāpau te keo i nohe tumu. ʻA haʻamaʻakau, ʻa taki, ia kaʻoti me te kiʻini atu i te ʻāpau te keo i nohe tumu nō te ʻoʻomi nui te Mikonia. ʻA haʻamau meitaʻi. Nō te nui o te kakano o te Mikonia, koi o toia tupu i te tau taha tuku. Ma aʻo te maʻu o toia tau ʻau fātea, koʻe nui te tau tupu e pohoʻe. E tiʻa ia tatou e taki, haʻamoʻo i te Mikonia, ʻātiʻi e tahu i toia tau kakano. Moʻi e tuhaʻe ia tatou, ʻumoʻi e haʻi i te tau kakano e āvai nei i tohe ʻepo.